Komo boy toro, edidem keri nibo, keri nibo, oh, keri nibo, amanamo, abasio. When I remember your love, when I think of your grace, how you've been so good to me, I can't really comprehend. But I'm here to say, Baba, you, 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 you too much, you too much to me. Yo, keri nibo, you are not like my landlord. You are not like my uncle. You are not like my father. You are not like my mother. You are very, very good. I can't really comprehend. Baba, I'm here to say, Baba, you, you, you too much to me. Nkeri, oh, nkeri, nibo. When I think about your love, when I think about your grace, how you pick me from the grass, then carry me go graze. Then I'm here to say, Jesus, you, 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 you too much to me. You too much, you too much. Ah, nkeri nibo. If you want money, I will give you more. You need house, I will give you more. Anything, money, song, praises Jesus. I will give. You need money, I will give you more. You need house, I will give you more. Anything from my heart, my praises, Lord, I will give you more. Keri nibo. Ami nkeri nibo. Ami nkeri nibo. Keri dem keri nibo. Keri, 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 keri. Ah, amana mabasio. Na so, na so, na so. Come on. Iye, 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 iye. Eh. Ah. Iye, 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 iye. Ah. Iye, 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 iye. Na so, na so, na so. Come on. Iye, iye, iye. Oye bab obio. Oye bab obio. Ete ene mam ene leti ero. Egari agba glory. Women atam arung. Ekari kọñọ na iso inyọñ. Eyen ntiere ka ina. Owo ebe ete ete inua ke. Eti ufan ọkpọñ owo. Ayak anọ. Ini emi ñwak ekare. Mma adiaha ke ikam atama. Ake ntie ke ufọk otum idem. Ati ima ika. Ikina. Wasi. Mbọk eyen eke. Ini ke isen tete. Mma adiaha wọñọde edem. Baba, kpọñ ekot mi ida. Kpọñọde. Kpọñọde. Sụñ sụñ, kpọñọde. Tuak da ndien se ete. Masi, etu ida eñwọdụt mi nte ñkpọ odụri kọ. Ọyụhọ mi nte owo udia udia. Masi. Nte Asiobia anam enye ntore edi akam ke ibọk. Nwa enyene ebot ke Cape Town, ubak ubak oro ibọk. Ememe ndudi, ami nkure ebot nyuko. Ere ya fo ka ben zano, aka men ebot zano di. Ere ka dọgọ mbọk ira ka fo inam je, se ma ka dọgọ mbọk, ka da ebot ndi. Mben ege nyom, mbọk. Mbet ke ubọk o. Sia ọmọdiọñọ ye ñkañ ọsọk mision. Oye babu. Ise owo etañ ema. Ehe. Ini ki yo ebo dobi ototo ni ikwe. Enyeneke mmọñ. Enyeneke mmọñ, mbọk. Ya ñwan ñwa. Abasi ọdiọñ ni. Aye uto. Ita. Ete bọk ta bangka iso ke ina. Ntọ inam ndi eme ekebede na ikpọ ñkpọ ikebe mme esaña enye ebrek inam inam edi ega ndọ ebot ebi ebiat enye emede. Eyen akisi anso kọwa idia eta emo ebaatọ ekitta ebaatọ edia. Ami mmere kuri ba bro mi. Mmere ye sung sung. Ya ba ni no. Ko le je je ni je lo. Yo ko be lo ko de. Mara ko nya ka ke ka. Ke enyịñ Jesus Christ. Abasi, ami mmọkọm fi baña usen eke etiene. Ke baña ubọñ fo emi eketọñọde ndọ. Yak ubọñ enyene fi ke enyịñ Jesus Christ. Abasi, ini emi, eyen mi, yak ukpọñ ete eyen ọbọ nduọk odudu. Yak ukpọñ ete eyen ọbọ emem. Edieke ete ama akpa, eyen ana ọsọñọ. Mme ọdọñọ, ayak ọdọñ. Eyen emi ọsọñọ, ubon ana aka iso. Eyen edọk ke ọtọ isọñ emi, afo ete eyen ama aka akpa, man edida eyen fo ke ndọ. Yak ndọ emi edida afo ama ọdọñ eka esie. Nnyịn idọhọ ite, sia ema ẹkedụk ke ọtọ isọñ emi, yak ndọ emi edi ke emem. Iman je ọdọñ, nditọ ubon eke afo ama akamba, etiede ke inem esịt, emen eyen enọ ndọ. Ami ndọñ esịt etiene enem fi ñko. Ke enyịñ Jesus Christ, nnyịn iyak kpukpru ñkpọ isịn ke ubọk fo. Nte yak Abasi ada ukara ke ọtọ isọñ, yak emem odu, yak uwem odu, yak edikan odu. Ke ibuot ndọ emi, yak abaña ke ukpa, ikeme ke ubọk, yak ọfọn. Yak inem esịt ke inem esịt. Mfụhọ ke ibuot idara, aka nnyịn ibọrọ ke Abasi iben mfan. Iyak kpukpru ñkpọ isịn ke ubọk. Ke enyịñ Abasi Ete. Ke enyịñ Abasi Eyen. Ke enyịñ Edisana Spirit. Amen. Amen. Thank you. Ete. Eyen. Ada akamba. Amen. Iberi. Eyen. Ini identity. Atari wa. Se ntem, isi fen owo. Nka ebiere fen, ero enye edi ete, efen owo enye edi eka. Ari efen eme enye eme, owo edi mkpiri. Ufere mi afo ko bore. Ada akama, tọmọ ke free. Ukịm edi oro si mụm ewụt ebe ke ikpọñ, sia ana eyere ke amụm. Enye ọnọ ẹkpọñ ñwed. Mfịna ama asaña ke esịt. Enye ẹdiọñọde sia mfịn uwọñọde ñkpọ oro, ñkpọ ẹbịne idaha, mfịna nnọ fi mfịn. Edi ẹma ẹwọñọde ñkpọ ẹbịn, ẹma ẹbọ mfịn, sia enye aka ufọk Abasi. So, mme ntak ikọ mi nte ñkọ, yak iñwana itre mme inam oro. Sia akpana mfịn oro odụk ke camera, ufụt ida. So, enye ọnọ fi ufọk ñwed mi. Ufọk ñwed. Eka. Camera oro ñko tiene fi. Okodu etiene akama edidi mbaña idem kama na Ọbọñ ikemeke ọkọyọhọ. Ke edima añwan ibọ se inọde ibuot eyen, ida ubọñ eyen Abasi. Ata akpan ñkpọ ke esịt ekebe ndọ emi edi ikpañ. Utọ ke utọ, ikpaukot ke utọ ke utọ, ekpat ke utọ ke utọ, esịnede ke esịt ekebe. Añwan mfịn, se ñkidiọñọke nte añwan mmọdo sịne ke mben odo, ami idọhọ nsịn ubọk, mme okokop utebe ye ñkpọ odo mi. Ata akpan ñkpọ ikụtde ke esịt ekebe emi edi Bible emi. Owo inọhọ fi Bible emi ete edi weapon. Se kode weapon mi mụkke enyịñ Jesus. Edọhọ ete ke ini afo okụtde ati minyọñ kidi, afo ada Bible. Kûyak ñko esịt etịmede fi. John ọdọhọ didie ete, "Let not your heart be troubled." Ye etiede fi ntre, afo okụbọde utụn. Abasi ọdiọñ. Ini dia para wala. Ami mmenyene itie, ẹse mfịn ke inọ. Madam, somebody show them, somebody show them. Ke esop ekemde ke ndọ, eren owo emi afo emende edinịm, kụbe ama edinịm ye enye, etie ye enye, akpa adiaha. Sia afo enyịmede. Amen. Ufọk utom enye akade yak ọfọn ye enye. Amen. Se ededi utom emi odude ke ubọk esie ndinam yak ọfọn ye enye. Amen. Abasi, uwak edidiọñ ke edidiọñ, mfọn ke mfọn, emem ke emem, sịn ke ufọk ndọ nte yak mmọ ẹkụt emem. Ke utom Jehovah, ini onyụñ ekemde, da nditọ biọñọde. Edieke anade nte ẹman kpukpru isua yak ẹman. Amen. Nnyịn iyayak ekọm inọ fi ke akpatre ke enyịñ Ọbọñ Jesus. Amen. Ẹnọ mmọ ke Oye, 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 bak ufọk. Oye. Ufọk, nda ke ufọk. Miss Francis. Amen. Amen. Yes, Lord. Pastor, yes, Lord. Jesus' name. So, Praise the Lord. Hallelujah. Ke iso oyọhọ ntiense, inọ Abasi ata ubọñ ye ukpono. Imada mi ye ñwan. Imabọ Rose uwem ye nsọñ idem. Ada ndibọrọ enye. Imemen ikọ ke ñwed Galatians, imetem ite yak owo okûtịmere enye aba. Ekpo okûtịmere enye, ubon okûtịmere enye. Ufọk eke enye akamanade, ufọk eke enye odụkde, owo itịmekere fi. Orụk oro idọhọ mbaña inam nte ọfọnde. Eyeman nditọ akama ke uwem. Se idọhọde iyene fi, yak etre iyene enye. Imabọ fi ke enyịñ Abasi Ete, ke enyịñ Eyen, ke enyịñ Edisana. Imayak fi ke usen emi inọ ebe fo, ima eyen nnyịn, David. God bless you. Abasi, amen. Adi ntu wọn kpọm ke ndọ. Yak ndọ ọkọri ye Jesus Christ. Ikañ Abasi oto. Mmadụ ya anam afọ na ma. In the name of Jesus Christ. Anam nte ñwan. Ebe edisịne. Ama eke owo idi ñwan ndọ. Ama aka owo idi ñwan ndọ. In the name of Jesus. Abasi, ibeñe ye ndọ emi. Yak ima odo. Yak edidianakiet odo. Yak ọfọn ye ndọ emi. Ke enyịñ Abasi Ete, ke enyịñ Abasi Eyen, ke enyịñ Edisana. Amen. Kọrọ eke. Rose, kọrọ eke. Ka kere fe. Mmemen ring ndọ. Mmemen ring ndọ. Nsịn fi ke ubọk. Nsịn fi ke ubọk. Emi edi idiọñọ edidianakiet. Emi edi idiọñọ edidianakiet. Ami ye afo ididianakiet. Ami ye afo ididianakiet. Kpari. Kpari. Ke Jesus mi aka. Ke Jesus mi aka. Nnam emi ke enyịñ Abasi Ete. Nnam emi ke enyịñ Abasi Ete. Ke enyịñ Abasi Eyen. Ke enyịñ Abasi Eyen. Ke enyịñ Edisana Spirit. Ke enyịñ Edisana Spirit. Ufọk ọdọhọ didie? Amen. Emi owụtde ete. Emi owụtde ete. Ami ye afo. Ami ye afo. Andidiañade idụhe. Andidiañade idụhe. Ke enyịñ Abasi Ete. Ke enyịñ Abasi Ete. Ye Eyen. Ye Eyen. Ye Edisana Spirit. Ye Edisana Spirit. Ufọk ọdọhọ didie o? Utom Abasi eyedinam ndọ mbufo ọbọbọ, onyụñ ọsọñọ ada, onyụñ ebịghi. Ọba aba ke inọ ke ikọ. Edi ikọ Abasi. Eda ye ni uwem. Okokoro ye uwem. Ye ya fọ ye. Yak udọñ. Mmayak nnọ mbufo. Enyịñ Abasi Ete, enyịñ Abasi Eyen, enyịñ Edisana Spirit. Akpa ye akpatre. Nene kpedi edi ke mme idaha ke idaha kpukpru mi teme. Enye ada 1000. Adep, ebe no je. Owo no je. 500. 200, 100, 5 naira, 10 naira. Anye esịne ekpeme kodo ọkpọnọ ndidi. Ida ndep. Otu mme ufana ke sụk. Owo nnụm ete. Inyene ke unen ke idem. Nyọñọ ke ntak ñkpọ mi ke idiọñọ ke ema ewe. Akpa ye akpatre ebe fo edi emi o. Ke ini emi afo emen ekebe ndọ, ọnọ ubere mi. Abiaha ni uko kan ko ni ma asañade nọ. Ekebe ndọ, ekebe mi, ọnyọñ ubere enye do. Ikwa ete ekebe ndọ ọkọm kpukpru mme ñkpọ emi aka asañade. Ma ma uwa afo eda. Ọdọñ ke ekebe do o, mi ke ekebe, men ke nam ñkpọ emi edi sierede, ufan fo edi o. Okop? So emen ñkpọ snap, so emen snap, aka, aka anam ñkpọ. Enye edi, men ndọ. O, afo sio mi nọ mmọ. Kunam, da nam ima ye ebe fo. Kuyak abiak mi ke atọñọ asari mọ. Afo sio nọ enye, okop? So da owo itam, owo ọdọk ke ekebe, nam asari o. Her Highness Ori Joseph Efi Okere. Marian do ke inge ite. Ye, ye, edisana spirit. Abasi ọdiọñ. Mọ na ma kwa uche me. Ke odo, mana me everything. So, no na kwa uche me. Yo me ke sai so, kai so, ba ma pi do. Okay, ma pi do. Grab the microphone in the next 2 minutes. Oh. Okay, you people come from Akwa Ibom. Okay, a big difference. I do everything the way I like. Mom, mommy, look at shop. Ya, I want to tell you, I'm going to say something. Awa si. Isañ ebe ndọ, mi isañ Peru. Se eyop nam idaha emi. Ñwan ndọ, da ubọk fo sọñ ebe fo do kama do. Ebe ndọ, tọñọ da bet kaña ban, mbọk kuyaresit, mbọk. Mbọk kuyaresit, ebe ndọ, inọhọ owo ekenam fi makeup. Enye anam fi makeup, kut inua ame ada fi mi. Ama aka ise enye. Oyo. Da ba fo di ñwan fo ke enyọñ odo. Tore ke mfre mi. Ama odu ke ufọk, ana ke bed fo, afo ana enyọñ, ñwan fo ana isọñ. Omokop se ntiñ? Afo ana enyọñ, ñwan fo ana isọñ. Ana ebe fo ke enye anam. Owo ndọhọ ete ñkokop daña eka. Mi tọñọ ke 20 nsak ibat do: 20, 19, 18, 17, 15, 14, 13. Dọñ ñwan fo, give me back. Do ya, do ya. Thank you. Shake him. Sorry. 14, 13, 12, 11, 10. David oyom ke ini do ne eyen. Nte anam item bọk. 9, 8. Rosemary, se eka fo ke ese fi. Eka fo ke ese fi. Rosemary, eka fo ke ese fi. 7. Eka fo ekenyene mbufo owo ifañ, tiñ ata akpanikọ. Ition. Ition. Okay. 6, 5. Oyo. Eka fo eto. David. David, afo oyom ke oyom. 4. Jesus. 3. Jesus. Oh, blood of Jesus. 2. Mba ami aba anam ma edi emi ba. Lai lai. Etie daña ñkpọ ọsọñ. Ama edi ọgọde ke debid etie nte okpo ebot enyene etim ition. Abasi ọdiọñ mbufo. 2. Mọñ itie ke mboto. Thank you. Abiak aka soro si ma owo ekpere ñwan etie. Akpa. Boy, mi aba anam mọ, mi aba anam mọ, mi aba anam mọ. Sweet Rosemary. Cinema, cinema, yeah. Thank everything, for the weather of today. God has made it possible for us to witness the brighter day of today. I so much thank God. And I appreciate everything that happened today. Thank God for everything. Thank you. My name is Ene Okon. I'm so grateful for our dear cousin today for her marriage and the successful one today. We all, the family, we are so, so, so happy for a fair weather and everything. The Lord has done it, and He continue to do it more, more, more and more for us. Thank you very much. Amen. My name is Richard Akoma. Ndi eyen Bakassi. One of the ebe ndọ friend. Ñkọ ñkpekemeke, ñkpekemeke mi, but ima mi ñkọ mkpe, ñkọ friend mi. Ami na nse ke mi ikemeke mi, but mi na pie asine nse. Example, ina ne friend mi, anybody, no, no. Mi, yak Abasi anam mmọ. Etem ebe ndọ, ami edi boyfriend, friend to me. So ndọ ya nga pie. They from time we hear from the window. Thank God as I said, we organize boys of this. There's no problem, there's no fight. Everything goes smoothly. So Abasi nọ, Abasi ọdiọñ mmọ, and I know for Jesus' name. Amen. My name is Daniel. I'm very happy about today. Today God has blessed my brother for this is very successful. I say may God bless each and every one of us here that came out here. May God bless everybody in the mighty name of Jesus. I'm so, so happy. Yes, I'm so, so happy for him. God has done it for him. I'm so, so happy. Because if it is not the will of God, come to reality. Die ke afo ọnyọñ oyom ndọ, obio enyụñ ekama usan, ikpañ, edia udia ke ufọk. Afo onyụñ akama nte afo akamade. Take her to be your wife. Afo emen enye esịn naña enye ọnyọñọde. Afo akpahade enye ọfọñ ke idem. She is committed, she is submissive. Osioño enye ọfọñ oro. And enye ọmọnyọñ emen enye asaña aka dining. Willing to carry my own body. Ubak ini afo anam enye, ete enye ọduọk mmọñ ke idem. Enye ọnyọñ edi do. To marry her. Ete eyen okûri iso, ubọk okûri mkpọ ke ubọk. Koro ubọk ufọk eke nso aka ada edi, ada ekori mkpọ se edi. Kọm Abasi. Oro ke eti esie ye eka esie enamde enye ọyọhọ eyen ke ufọk oro enye akakade do. Nọ enye mkpọ ke idaha ke idaha. Nnimeke nsịn ukọm ufọk mmọ okpodo nte box. Afo owo ke umen ukama mmen nam ini. Nte akpede edi. Mana ni mwa. Me be sinu no no ne pi do lo sina de ku po lo. Awi lo ke be te ko yo me je ru. Ñkpọ. Nam nte ekemede kaña ke ndọ emi edi ñkpri. Nam enye. Kpukpru kpukpru ya ke esịnde ke ekebe, afo nam enye ikpọñ. Udọhọ ete se mi ndimen ñkpọ oro kanam ñko. Ẹtọñọ ndikam ọyọhọ ọfiọñ iba, ẹdọhọ ete men ka kọtọñọ uwem. Ete fo ye eka ọfọn etieti. Mmọ mibiomke ñkpọ mi ete, o, inyụñ ñkpọ ita ọbọ ke isi owo ata. Ẹkot umen ke uko, unyụñ ubere ete. Bere esịt ete mi ete, ete men uko ẹdụk ẹdi. Yak Abasi ọdiọñ mmọ, ete ye eka. Ẹnamde ke edi ọyọhọ eyen ke ufọk oro. Ke enyịñ Ọbọñ nnyịn Jesus. Amen. The best day of my life, the day I've been wishing for. It's a dream come true. So I'm very glad and very happy. What's Ado legacy that could cause you to choose him to be your husband? Ah, so many. He's caring, he's prayerful, he's down to earth, he's humble, he's a giver. First of all, he's a giver. He's a very kind person. When I met him, he used his little to satisfy me. So that really tripped me about him. He's a giver. Since they could not make it this day, hopefully another celebration is coming by God's grace. They'll all make it. I am Ntufam Chief Okoro Oyimintoi Isuadibo of Famapin. I'm happy today because of this marriage. Because I really appreciate Tony, my friend, who is now the father of the wedded lady. I congratulate him. He has really tried for the family, tried for the lady, for herself, and every other person. I'm very, very happy. I wish her a successful marriage life, children as they want, because a lot of people, they want two, three children, but if they want 10, they can always have it. But they have to know that they should sustain for those children that they are bringing up to the world. I think that's all what I need to tell them. And I wish them success. I wish them good luck. Every good thing should come to them in the name of Jesus Christ. Amen. Thank you. Let me say to my people, what has happened today, we have to give God thanks and glory for what he has done. Honestly, I have to thank my junior brother, which is Tony Ntufam, for what he has done. Because Stella, Stella. Lord, I can't see you, my dear. I'll not be able to do it. I have to thank him immensely for what he has done for my late brother's daughter, for the wedding, because everything was upon him. He has done very well. He deserves credit for it. May God be with him, and I wish him success in whatever he do. In Jesus' name, amen. Ise edi mmenọ Abasi ekọm ke usen mfịn emi, ke enam eyen mi anamde mfịn emi. Yak mbeñe nọ ete Abasi okpon usen mfịn emi, anam kpukpru se enamde ke usen mfịn emi iboro ye ke. Se ikụtde ke usen mfịn, ediwak itie nam ikụt accident ke usụñ, mfịn Abasi iyakke mkpọ ntre etịbe. Edịm edi isịmke. Inamde ikọm Abasi ke usen mfịn ndọ ye ubọñ nọ Abasi ke enyịñ Jesus Christ. Kpukpru mbon oro ke enyịn ediwak idiọk Abasi, sụk ọyọhọ. Apiak mbon oro, inyụñ apiak mbon, sụk ọyọhọ, sụk ọyọhọ kpukpru, sụk inam ke Mika ese, Abasi aka Abasi uyara, mbon oro ke Abasi. Enyịñ mi ami ñkere Mrs. Rosie Anthony Effiong. Ami ndi ñwan ndọ, eka anam ndọ, eka anam ndọ. Nyom ndikọm Abasi, nyom ndikọm Abasi mbaña usen mfịn. Emi edi usen emi Abasi ekenịmde, enye emen utom esie anam ke ata ndyọ ndyọ usụñ. Ñkọm Abasi ke emi enye ama akasiak usụñ ndọ ufọk emi. Nnyụñ ndọhọ nte yak Abasi akaka iso anam ndọ ọfiọrọ ke esịt ufọk emi. Ñkpọ ndomokiet emi ọsọñde akan enye idụhe.